Lo, ren chong gun kala khamri. Na kuyu re, ne, ICR group lam na re. Lin chi fe tun dok re. Along kuyu na lom mana saman chong mo ching chong, ana, tapon na ting chong machine. Musuk suk sa, jo sa, ana, alom kusu, num do che sa, tori sa, machine sa, la bo tho ni. Na ren chong na la, alom do mat na kuyu se dang da long. Kuyu, alom mana, mafyok nen saman chong le nong na, la piti na alom mana kuyu na chong. Gun kala, thak la ri ta cho kala, na ren chong kala, are da lin che ni. Na alom da di tam sa ten dok re kuyum la. Jok mana, jot la nya tom bo, na jok la nya tom bo chong re gun la kuyum. Ting chong re na pe la re sara proof ko si sa. Ren chong kala go re kat la ten si nyan to si. Na ren chong na re bar ka da long kuyu na, gari lam na dot na re. Abi la bi tho ni are re. Dop alim ni mo. Are kuyu na jik are re. Kam 15, are re 15 kg jang ni. Are re, cher kiti jang ni kala. Na are atecha saman chong kuyu kidok mat na pe walo pon chong lang na la tik bedi na re kuyu na. Lom mana lo pon chong na read bo li na kuyu file sa si sa. Ale history gun la ni, ana ren chong ko re sa la. Sab kitab gun la ni, ana kuyu alo sa ta read ta, liber ren chong re to ta bare chon bo li sa lap ten si so la. Are gun, kuyu sa, tung are gol, sa jong sang tuk, tarang are wat sa re. Bas.